Opozisaun husu governu atu esplika razaun halo kanselamentu ba empréstimu husi instituisaun finanseira internasionál sira. Antes ne'e, oitavu governu asina akordu tolu ho Banku Dezenvolvimentu Aziátiku ho intensaun atu fó dalan ba governu sira tuirmai hodi halo empréstimu hodi finansia projetu sira iha rai-laran. Maibé foin lalais ne'e, nonu governu deside hodi kansela akordu hirak ne'e. Tanba ne'e, deputada Maria Angélica Rangel husu ba nonu governu atu halo esplikasaun. Ita hotu hatene katak desde 2011 governu hahú halo alterasaun ba lei Fundu Petrolíferu, fó intensaun ida mós atu bele uza fundu nu'udar garantia ba empréstimus. Alterasaun ida-ne'e fó dalan ba governu sira ne'ebé tuir hahú husi tempu ne'ebá atu halo empréstimu hodi finansia projetu infraestrutura sira iha Timor-Leste. Maibé, bainhira tama ukun, nonu governu kansela projetus de empréstimu sira ne'ebé governu anteriór halo ho instituisaun finanseira internasionál sira hanesan Banku Dezenvolvimentu Aziátiku. Nonu governu la hatene katak tuir akordu empréstimu nian, governu Timor-Leste tenke selu penalidade ka multa ba instituisoens ne'ebé fó kréditu, maibé ita bainhira unilateralmente RDTL deside hakotu akordu ida-ne'e. Akordu ida-ne'e mós ko'alia kona-ba ita-nia kanselamentu ba ita-nia empréstimu sira, katak ita hatene katak la'ós penalidade ba kestaun finanseira, maibé penalidade ba ita-nia kestaun ne'ebé mak em termos polítika. Biar iha konsekuénsia hodi selu multa, maibé tuir relatóriu Câmara de Contas, nonu governu mós la aprezenta sai montante multa husi desizaun a não utilização dos empréstimos iha nia orsamentu ratifikativu 2023 nian. Nune'e, bankada Fretilin ezije ba Primeiru-Ministru no Ministra das Finansas atu bele halo esplikasaun kle'an ba Parlamentu no públiku kona-ba kanselamentu akordu sira ne'ebé ikus mai halo ita tenke fó multa no selu osan povu nian. Maibé bankada governu defende katak governu halo desizaun ne'ebé loos. I ha'u nota katak tanbasá maka nonu governu pondera tiha ka ou kansela tiha empréstimu balun, tanba ne'e reflete duni katak empréstimu sira-ne'e la kaer ba baze de programa. I ne'e realidade ne'ebé ita tenke simu, tanba ha'u iha ne'e hela, ha'u hanoin katak iha 2020, bainhira iha mudansas de governasaun, hosi oitavu governu ida jilid primeiru ba segundu jilid ne'e, la iha nein aprezentasaun de programa ida mai iha Parlamentu Nasionál. Ne'e duni hodi halo com que governasaun ida ita la hatene katak na baze de saida mak depois bele halo elabora ninia orsamentu i bele ezekuta ho di'ak. Hodi nune'e maka depois bele hatudu katak empréstimu sira-ne'e ita halo tanba ita hakarak atu iha osan, mas depois ita atu ezekuta tuir saida tanba la iha planu, la iha programa, osan ne'e ita atu ezekuta ba saida. Ohin barak tebtebes ema kestiona sobre osan, empréstimu osan, empréstimu osan. Tanbasá mak empresta fó fali lakohi rezeita. Ezekutivu ami hala'o ami-nia servisu, tenke ho ita-boot dehan katak, tenke rigorozu i hati-hati. Osan empresta ne'e la'ós empresta ohin, aban dehan hotu ona, lalika fó fila, lae, tenke fó fila. Benefísiu ka lae? Ohin ha'u rona distintu deputadu balu mós hatete katak ida-ne'e benefísiu ka lae, se la benefísiu tanbasá? Nusá mak la foti, lae. Hanesan ezekutivu, ami tenke estuda ho di'ak, para depois lee ho di'ak katak empréstimu sira-ne'e benefísiu duni ba rai ida-ne'e ho povu ida-ne'e. Ami sei bele esplika ba ita-boot sira iha tempu karik, bele depois de plenáriu ne'e ha'u prontu ho ministra finansa, ministru planeamentu atu mai esplika ita sira sobre empréstimu ida-ne'e. Antes ne'e, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, governu deside kansela akordu finanseiru empréstimu tolu ho Banku Dezenvolvimentu Aziátiku ho razaun projetu balu la la'o no projetu balu nia taxa ezekusaun ki'ik. Marito da Costa, Adriano Verdial, GMN.